Iye hapo wa rora okurota ombwa? Wa rora okurota ombwa kutja mai ku rumata? Wa rora okurota ombwa kutja mai ku rambere? Wa rora okurota kutja mo tjiti omatooko ku nombwa? Tjiri kutja imbi avihe mbi mba tamuna wa rora okuvirota. Puratene kokavideo me twa po mba, o part number 2, ndji mba tjere me eta okavideo ko spirit yombwa. Iyaa, ombwa tji matu i tjiwa, ovinamuinyo mbi ungurisiwa ponganda tjondjeverero, ovinamuinyo mbi ungurisiwa okukayeva na vyo. Iyaa, mouye mbu wa kaenda muno, tu tjiwa nawa kutja ozombwa aze ṱizwa mozondjuwo, aze kurire pu nounatje, aze kaenda, aze rire ovinamuinyo mbya ṱizwa ponganda kokuyeta orusuvero, kokuyeta ovandu pamwe. Ovandu ovengi vapo kave na omihoko, omihoko vyawo vya karira ombwa ndji va kora ponganda. Iyaa, omundu u kaerike ku nombwa, kape na omundu warwe okukara po. Iyaa, Muhona wa ungura ozombwa kutja ovina mbi mavi sokutuyama, ovina mbi mavi sokukara meṋe yetu, okutu comforta porumwe. Komundu umwe ngu ri mouzeu, wa zu koviungura, ke ri mongaro ombwa, eye a hitire, tja hakaene ku nombwa, ombepo yomundu ai tanauka omuano warwe, omundu a utu okuyora, a utu okunyandisa ombwa ye, a utu okutjita vi. Satana u kondjisa ovina ovingi mouye, pe kondja ovina avihe mbya ungurwa i Muhona, ma vi nga ovina oviwa. Satana u toora, a utu okuungurisa mondondo ye, tja kosaneno, tja kombango ye, tja komuano we, ma fula kutja ma toora ombepo ndji, poo ma toora otjinamuinyo tji, a tanaurire motjiṋa otjipuka otjinyondore. Iyaa, tji matu tjiwa mouye, twa rora okumuna ozo attack physically nḓe tjitwa i ozombwa, ozombwa tjina ozo pit bull novikwaye, ozombwa nḓe korwa kutja ze hirwa movikwaye, ombwa ndjo ai karira okurumata omundu, poo ai karumata omuatje, ai zepa omuatje, ai zepa omundu. Ozombwa inḓo azehe nḓo twe ze puratena, twe ze muna mozo TV, twe ze muna mozo Facebook. Ovina mbi twe vi muna mozo Instagram, wherever it might be, poo ouvideo mbu tjiwa mo WhatsApp. Twa muna mbi kutja ozombwa are turn into beast. Ze tanaurwa kutja ze karire ovina vyarwe ovinyondore. Iyaa, ovina Muhona mbya mema kutja vi rire ovina mbi mavi tu pe orusuvero, o comforter, Satana ovina mbi a toora, a tanaurire mongaro yarwe. Satana tja toora ozombwa nḓo okutja eye u no spirit ndja linka ku nombwa, okutja o spirit ndji ndja attacka na yo ovandu. Satana is a spiritual being, okutja ovina vye avihe u ungura spiritually. Kavina mbye ungura physically, but they manifest in the physical. Opu zo kumuna omundu wa roto kutja wa rumatwa ombwa, muhuka omunene tji mo penduka okurama poo apa pu wa rumatwa maku ihamwa. Otjiṋa tjo rutenga tja utire mo spiritual, atji ye ku manifesta mo physical. Iyaa, ombepo ndji, ombepo ndji riworongana ku nozombepo ozengi pekepeke. Iyaa, tjina matu tja, pe no marine spirit, pe no sexual perversion spirit, pe nozo spirit ozengi pekepeke nḓe riworongana aze kukara noupanga poo nengenete mo spirit yombwa ndji. Oviwaṋa ovingi pekepeke matu tjiwa mouye, tjimuna tji twa utu okuuta kozo America, kandu tji matu ya mo UK, mo Namibia akuhe, ombepo ndji ya hita mokati kovandu ovengi. Tja hita movandu ovengi, okutja ombepo ndji ya destroy oviwaṋa. Iyaa, me mina kutja ya destroy oviwaṋa. Ombepo ndji tjimuna movakaendu, ombepo ndji utuka movakaendu, potuingi 80%, 90% i ri movakaendu, mena rokutja Satana ombepo u i hitisa movakaendu, ovakaendu mba ave utu okuungura ovina vyarwe, ovina mbi ha zerwa. Iyaa, matu utire pomuano porumwe omukaendu me ri presenta mo public. Iyaa, omukaendu porumwe wa zara okaṋa ketengi, omavere ye ri pehi, iyaa, wa zara okamini porumwe, ombepo tji ya utu okutjita nai handje ovina avihe vi ri pehi, porumwe kehi ye ke na otjiṋa tja zara kutja me ri protecta na tjo. Okutja ombepo ndji i hitisiwa movakaendu potuingi hapo, and it destroys a lot of women. Ya, ovakaendu porumwe omundu mo na ndasi porumwe mo retaisa porumwe over sex poo tjikwaye, but tjina tji tu ita mozo Facebook, atu tara atu munu oviṋa omundu mbi vi kaenda, omundu we ri, me riperende, ma raisa oviṋepo vye, ma tjiti vi, but o Facebook, ndji ri, atja o Facebook, ovandu vengapi mbe ri omapanga woye porumwe mave yenene okumuna oviṋa mbi ave forwarda kovandu varwe, nu ovandu vengapi mbe he ri omapanga woye noho mba ve yenene okukara na access no video, noviṋa avihe mbi u twa ko Facebook, ami kutja o spirit, indjo spirit ndji twa mona through sexual perversion, ai twa po ozo spirit kombanda ovakaendu. Ya, o spirit yombwa oini noho ya linkwa kuno omiti poo, which is witchcraft. Mena kutja Satana apehe pu pe nouwa, poo pu mape munika ozonyose maze kenakena kombanda ovakaendu, Satana u twa ko ombepo ndjo yombwa ndji, ombepo ndjo i destroy omukaendu, omukaendu ma utu okuya pozombura ze komoutinyeri, novikando tji me ya okuya pozombura mid 20s, mid 30s, handje omukaendu ngwi wa ungurisa orutu rwe, nandarire porumwe ovarumendu tji mave keya pozombura 40, ovarumendu tji mave utu okutara mu ye, handje mave munu otjikatinge mena kutja handje Satana wa ungurisa omuatje omukazona ngwi within those 2 or 2 and a half decades, kutja haro nandarire haro okukara nai kuna ingo omurumendu porumwe pu ma haama pu ye mena rondjira ndja e ya ndja wondja mo. Ya, ombepo ndji i wondja moviṋa ovingi pekepeke, and otji ya pitire moviṋa tjina vyokukatuka, i kaenda nganda ai kaforoma o pattern yo affliction. Okutja affliction, ombepo ndji i notjiṋa nomitjise. Okutja ombepo ndji tji ya utu okuhita moviṋa mbi nomitjise, okutja handje omukaendu porumwe wa karira omukaendu kutja wa kavera ombarmutera, poo wa kaverisiwa ehinga, poo wa kavera omitjise vyarwe porumwe mbi ma yenene okuvera, mbi matu tja omitjise ovikronika, omundu ngo a yenene okuṱa moruveze porumwe ndu he ri orwe, novikwao avihe mbi. Okutja oviṋa mbi omundu umwe tu na ndasi porumwe oviṋa ovi logical, poo oviṋa mbi he ri o, men, mbi he pi ra with anyone, but tjiwa nawa kutja ove u sokuhaama, u utu okuripura kutja hapo, logically ami otjomuatje omukazona hapo, what I'm doing, is it worthwhile, poo porumwe oviṋa mbi he ri mondero yandje, poo kutja mbi riyaruke monanda ozombaze mbari ndatu mbi ka tja hapo mama tjikuru, mama wa hupa o lifestyle ndji mbi hupa? Poo o lifestyle ndji ya tjitwa otjikwaye? Mena kutja kunino ndi, we just tend to do things, men, tjimuna we are pleasing other people, and porumwe matu paha ovarumendu mozo Facebook, poo matu tjiti oviṋa avihe mbi. Tjiwa nawa kutja oviṋa mbi ozombepo nḓe ku twara moviṋa vyarwe pekepeke. Nu tjiwa nawa kutja ombepo ndji tji ye ku hiti ndji, i ku paralyze uriri, kutja o finance yoye, o destiny yoye, and oviṋa avihe mbi mavi nga mavi ku twa komurungu, i paralyze uriri, kutja nganda ozombepo nḓa ze kara, nganda ze kaforoma kutja porumwe komuatje omukazona wa karira okuuta okurirandisa, poo wa karira o prostitute, poo oviṋa mbya sana, mena kutja handje ombepo yombwa ndji opu i ri. Nu tjiwa nawa kutja oviṋa mbi ove tji wa utu okukara nohefala yokutja u rota ozombwa moruroto rwoye, tjiwa nawa kutja that's the time that you need to start waking up nokuuta okupaha kutja mena rongwaye tji mbi rota ozombwa. Men, pe novandu ovengi mbe rota ozombwa, wa rumatwa ombwa, wa tjiti vi, kutja oṋa ndji i kara nganda ai karira ondji sexual perversion ndji mba hee. Ya nganda ai ku ungura kutja u pite mongaro, kutja haro nana okukarira omuatje omukazona. Ozombepo nḓa, tjimuna me kambura ko mo geographic area ya Namibia, i ri mehi rOvambo, i ri mehi ro, mo south, kOngwena ngwina, mo central mu i ri nao, but I mean, ovandu ovengi vapo they are still closed, kave munu. But tjiwa nawa kutja otjiṋa tji matu ya po moṋa ndji mba tamuna tjina yo territorial demons. Katu utu okutara tjina porumwe mOndolama. MOndolama atu kara noviṋa mbi mbi isana o spirit yo lawlessness, ombepo ndji ku tanaura porumwe o hara okuripura notjiṋa tjarwe. Poo u ungura oviṋa porumwe mbi mai ke ku haamisa ozondora, mena kutja o lawlessness oṋa ndji ungura nongwana ovete. Porumwe wa nwa otjikariha, wa twere omundu, okutja obviously the end result kutja ondorongo, poo wa twere omundu ngo nekende poo noruvyo, omundu ngo wa koka. Okutja obviously wa karire omundu wondorongo. Okutja oviṋa avihe mbi, ombepo ndji, ombepo that is so secretive. Kambepo ndji munika po, tjinga mba hungira mo part 1, ombepo ndji kara momundu, but you won't notice, you won't see it at first. Mo hepa kutja u sokukara mozo fasting, deep fasting. Deep fasting, yo fasting yo dry fast, 3 days, 7 days, nokuhina okurya, nokuhina okunwa. That's the only time that you are going to unlock all these demons that are upon your life. Tji u hina okuhita mozo fasting, tji u hina kunwa, tji u hina kurya, ouzeu ove okumuna ozombepo nḓa, mena kutja handje ozombepo nḓa ze ri kehi ngwina, ya hinda ozombepo zarwe komurungu kutja oyo i karire tjimuna o backbone, ove i ku blocke komurungu. Mena aruhe tji mo vanga okumuna, porumwe mo munu kutja you lack finance, ko muna oviungura, poo o life yoye kai kaenda, you are stagnant. Mena u kara na imbi oviṋa porumwe mbi ku keepa busy, but yet oyo i ri mo background ngwina, and that spirit needs serious prayers. Ove tji u hina okufasta tji mo kumbu, omukumbe auhe u hepa o dry fast at least 3 days at the minimum. Mo sokutjita o dry fast nokukumba nokuningira Muhona kutja ma reveale whatever secrets are there in your life. Mena kutja nokuhina omaningiro wa Muhona, poo nokuhina ombepo ya Muhona, it's so difficult to discern whatever spirits are coming your way. It's only through the Holy Spirit that will guide you and that will open your eyes, ove u ye nokumuna kutja nangwari mbi nombepo yoharive, ombepo ndja hita mokati kove, nu ombepo ndji i tjita kutja i ungure oviṋa ovingi pekepeke. Ombepo ndji, it's quite a vast topic, mena kutja kai concentrate koviṋa vi certain things. I ri oviṋa pekepeke. Tjinga mba tja, i rilinka kuna ozombepo zarwe. And tji ye rilinka kuna ozombepo zarwe, ove porumwe mo muna kutja u nombepo yotjiṋa tjorive, porumwe yo, let's say, yo poverty. Ove u kumbira o poverty, nangwari handje ozombepo zarwe noho ze ri pokati, mena kutja it's ozombepo, they are all called by names. And omundu auhe mutu tja kwatwa mouye mbwi, eye wa rukwa ena, ina na ihe. Kaku na omundu ngu hi nena mouye mbwi. Omundu auhe u nena, and they know kutja nandarire tji mo kaenda momuvanda, omundu tji wa utu okuisana kutja Katjikwatjike, mutu mo taviza, mena kutja ena roye ra isanewa. That's the same tji matu kotoka pozombepo. Ozombepo azehe ze kara nomana, and ove tji u nozombepo azehe nḓa nu ko na okurenounce ozombepo nḓo one by one on their individual names, kutja omundu ngu ri mo, mena kutja you can't just say mo kumbu, "I pray for any spirit that is in me, any spirit that own." And that is whereby many people stay so stagnant for many, many, many years. Mena kutja ozombepo tjiva nḓa za hita mokati kominyo vyawo, ozombepo nḓa kaze munika, tji za tara kutja omundu umwe tji u kondja o life, o ha kukaenda, kapaze okotoka ombunda, o ha kukaenda, okotoka ombunda, kutja there are so many different aspects of demons and spiritual forces that are behind you. Oviṋa mbi avihe mbi ove handje ko vi munu, mena kutja oviṋa avihe mbi vya hita move, and mostly it's, tji mavi hiti move, it comes through sexual intercourse noviṋa mbya sana, mena kutja ove, the more you have sex before marriage, handje ove wa paturura omivero ku Satana, and anything that comes any way can come into your life. Okutja otjikwaye norive, handje ombepo azehe nao za utu okuhita mokati komuinyo. Kutja ombepo yombwa, you need to go into deep prayers and deep fasting. O fasting handje me hee, arikana ndji zuvee nawa, o fasting, it's a time whereby you sit and pray to God, whereby you seek the face of God. Ove tji mo fasta, nu maku mo fasta ngunda wa i koviungura, wa tjiti kutja oviṋa mbo, ko, ka nai, ngo kamafastero omasemba, mena kutja aruhe pe notjiṋa matji ku distract. And that is whereby many people don't get their answers, mena kutja ve fasta moruveze porunduherero, fasta porumwe tji wa tja, okay, motjivike tji mba fa, poo alternatively, I will fast 18:00 p.m. up to 06 hours in the morning. Mena rokutja oruveze ndo oruveze ozombepo zohakohe pu ze ryanga, and ove tji wa hiti mo fasting moruveze ndo, tjandje ouzeu ku Satana okuya nandi okuyekuattack, mena rokutja ove wa fasta moiri ozombepo, ozoforces pu ze ryanga nokutjita ozoincantation peyapayuva. Satana eyuva arihe mondano poo okuza pondatu nga mondano u penduka a tjiti odeclaration upon your life. Ove tji wa rara, ko sekama, ko kumbu, ko tjiti vi, tjiwa nawa kutja omundu ngu ri muna... wa ku munu ndino ndi poo tjivike tji mo kara nokuhina kukumba, Satana oviṋa mbi e ungura peyapayuva. And ove, if you need God to intervene and if you need to break loose from all these demonic forces, ondi ove tji wa hiti mozofasting zeyuva arihe poo mozoprayer zeyuva arihe, mena rokutja ove tji u hi nokukumba, tjandje it's like a reoccurring forces that are coming in and out, in and out. Mo kumbu ndino ndi aze i, muhuka wa mwina aze kotoka. Mo kumbu ndino ndi za i, muhuka ko kumbire za kotoka. Okutja that's why motjiungura tja Muhona you need to be consistent. Tji u he ri consistent, oviṋa avihe mbi omungandjo. Mo hi nokurira Omukriste ngwa tjita vi, o kumbu, o kumbu, o kumbu, puwo your life is going nowhere. Okutja ombepo yombwa, it's not a joke. I'm talking out of experience. I've suffered for many years and without not knowing kutja nangwari mbi noviṋa mbya sana ngwi. And it was through my persistence and my consistency that has helped me overcome all these demonic forces. Okutja tjinga ame ku raera ndino ndi, arikana, tjiwa nawa kutja we need to pray hard, we need to be serious with the word of God, we need to be consistent. Me mu isa nokazeva kemwe okuza mo Revelations 22 verse 15. Outside are dogs, those who practice magic art and sexual immoral, the murderers, the adulterers, and everyone who loves and practices falsehood. Okutja akuhe ku mo kaenda. Tara, ozombepo nḓo mOmbeibela maze isanewa kutja ozombwa. Okutja there are so many dogs out there that we don't know about. Ozombepo azehe nḓa, eṱe oveni tji tu hi nokukara on our toes or on our knees, tu ri mouzeu. Me tja vakwetu, we need to start being serious. Muhona u tu tara okuza kombanda, and tjeri kutja eṱe oveni katu oserious na ye, he will also become reluctant. Mena rokutja ove ko raisa indji oeffort, ko tjiti indji oeffort yokutja Muhona, kurama mbi ungure oviṋa mbi, poo kurama mbi kumbe nomasa, poo kurama mbi, let me seek the face of God. Oviṋa avihe mbi tji u hi nokuungura, okutja u hupa olife yomungandjo. You just live a life of make every day count. Whatever comes out of that day, that is enough for you. But tjiwa nawa kutja the more you pray, the more you secure your future, the more you will have peace of mind. Muhona me ku kutu komapando omengi, and ngatu ute okurira oserious vakwetu, ngatu rire okuserious. Ngatu pite moviṋa vyomanyando, ngatu pite moviṋa vyovazandu novasuko, ngatu pite moviṋa avihe mbi vakwetu. Let's be serious with the word of God. Kape nakuvatera kutja twa hita mozombikira novikwaye, but ngunda atu ri mombikira ndjo, we are doing worse than the people that are not even born again. Okutja please, ngatu ute okurira ovikauthina, tu ungure otjiungura tja Muhona. Many people need to hear the word of God. Many people need deliverance. Many people need the salvation. But if we that are in the work of God are not serious, how are these people going to be set free? Okunene okuhepa, ndangi.